السلام علیکم سنگتاں، ما علی گل ہمزانی بگٹی ٹوکاں، یک شعرے شے خدمتا پیش کنگاں۔ اے ہیوتان رند ءِ شعر ایں۔ سردار چاکر خان رندا یا روشی کچاری جدا، گڑ ہما روشی کلیں رندا یک یک واعدہ کدگا۔ ہما کہ رندا اے مزائیں سربراہیں بڑے مرداں کمانڈر ایں۔ گڑ ہیوتان رند استن میر علی یک قبیلہ یا، ہما یہ سربراہ یا اور باز دنگلو مردیا، سربراہیں بڑے مردیا۔ گڑا اے مرد ءَ ہمے وعدہ کتا کہ ہما ڈاچی بے مئی بگا گوں کویت ما ہمئی واپس نہ گنا، چاہے ما سردار چپ نہ بی۔ گڑا کمنے روشانی لفا سردار چاکر خان ءِ لیڑو ءَ پٹائیں تو اے مرد ءَ، ہیوتان رند ءِ بگا شو گوں کتا۔ گڑا ہیوتان ءَ واپس کنگا جواب داتا کہ اے مرد ءَ کہ ما واپس نہ گنا، نی می قول ءِ، می وعدہ ایں۔ گڑا رندا لانچتا کہ ما سردار لیڑو ءَ تانگا کلوں میر علی لشکر ءَ گور، یعنی کہ میر ہیوتان میر علی ءَ گور۔ و چاکر خان ءَ کلیں امت لوٹائیں تو وارتا کہ بابا ما ہمنگیں لیڑو چندی ڈومبار فقیران بشکدگاں، اے لیڑو یک ہیوتان داشتا، کوئی فرق نہ۔ ہیوتان مئے براتے، ما روشے کار دا۔ گڑا کمنے روشانی لفا سردار گوہرام خان لاشاری ءِ لشکر ءَ چاکر ءِ بگ جدا۔ تو رنداں جلو کدو، مادناں چڑتو، میڑے تو شدو، کھوڑی کدو، لاشاریاں گوں کتگاں۔ تو گھمسان ءِ جنگ بیتا، مزن مڑائی بیتا۔ مڑگ لفا ہمے جنگ لاشاریاں کھٹ دا، رند جدگ تش اور رند آنک واپس بیتا پدا تو مادن وغیرہ گڑتگاں، رند مرتگاں۔ مطلب اچھا خاصا نقصان بیتا رند ءِ، لاشاری ہمے جنگ کھٹ دا۔ چاکر خان ءَ حال بیتا کہ رند ءَ جنگ برائیں تا اور لاشاری مالا ساگی ڈولا برگیں، رند جدگ تی۔ چاکر ہیل بیتا کہ نی میر علی لشکر دا کرس سانی نہ، ہماد میں یہ لشکری استیں، ہو سکتا ہے ہماد بیایاں۔ بڑھیا ہیل بیتا ہمانی بیٹا۔ ناگ ماشتی دنزے رست چو ناڑی کور دواں۔ گڑ سما کتی کہ باز دنزے رستی پیداکیں تکاں ہیوتان لشکر پجدا۔ ہیوتان اور بیورگ، بیورگ د ہیوتان نزدیک امردے لوگا۔ گڑا اے مرداں گل کشت و دگا مڑائی داتو، پجدو لاشاریاں گوں جنگ کدش، لاشاری جدگتش، 750 مڑ لاشاری کشتش، بگ گردیتش، اور بگ جو گردیتا ہیوتانا تو چاکر لوگاں کندھیا، سیویا بیسیا، سیوی شہرا کندھیا گردیتیا، ہکل تیا ودی بٹا برتگتی، ہمیدا چاکر لشکر داتگتی نا۔ اگد رندا لانچ دا کہ بابا مئے بگانی شد ہیوتان برگئے۔ اگد چاکرات کو لشکر کڑکا کدا رندان کہ بابا مئے پرائی بگ ہما تھا کہ شے کھیگ دے ہونیاں برتا، بگ شے دھاڑو ہما کہ لاشاریاں شارش برتے نا، ہما چو برگتش۔ اگر پرائی دنگاں جا ودی براتاں جوان ترا، نی ہما ہاش مئے براتاں گر ٹھیک، مئے بگ بلا ہیوتان بارتش۔ فرق نہ، ہیوتان مئے براتے، روشے مئے کا ہوا رو۔ یہ مئے رندے، مئے براتے، لاشاری اش گردے تو ارتو تی زام جدی شاواش نی۔ او نی من بگا شد برگند فرق نہ۔ مار بگا مختر ضرورت نہ۔ مار وزیر رند دوستاں۔ چاکر ہمے جنگ بیگا دے نشتا۔ اور ہمے جنگ ءِ قصہ میں۔ اور ہفتمی روشا ہیوتانا بگد کل گردے تو ارتا، ہما لیڑو گردے تی آرتی، کہ ہما واعدہ چکا ودی داشتے دی۔ ہما گردے تو ارتا چاکر پجائیں تی۔ ہمے جنگ ءِ قصہ نی ما شعرا جنگانی۔ شا سنگت اشکنیں، باز مہربانی۔ ووئے جوان ہما ملکا رندے چو حلبا یار جاگہا۔ برزا آشمان و جالا ماڑے کے چا کمبرا۔ او بیلوا آلی یار ہوت سے ویچو چاکرا جی۔ ڈاڈھراڑے میراں جاوا نلیڑے گٹھا عمرا۔ چاکر سردار گشتوی دنگلوڑے رندے ہیبتا۔ چھتر بازارا چھجا ویڑے رانیاں گلیں۔ او پٹھریں رنداں را مارا گاہو منگہیں جی۔ اے وطن اڑے گشتی رندے دیوانا قول خدا۔ ووئے، او پڑا راستیں دست ماڑے نوباتاں جدی۔ آں کہ ووڑے ڈاچی بے منی بگا گشتی گوں کھوی۔ او آں دما مولی گشتی کھنڈے گا شاندیں مئے چری جی۔ کم دمے روشاں یار چاکر ءِ لوکا لار جدا۔ ووئے تیل سر سستو ہے وتاڑے سیاہ گواساں شدا۔ ہے وتاں میرال گشتی گوں وزیڑے پراں ٹلیتا۔ وو لانچ دارنداں گشتی پمیڑا ایو جھیڑوا جی۔ ما وزی لوکا یار نیلوں گوں میرال پوتروا۔ چاکر سانی ایں گشتی مشکلیں ڑے کارانی کھنگ۔ پلے دو ووٹے کتا بے خبر ڑے سرحال کھوزاں۔ وو اے رنگیں لڑو گشتی چندی ماں ڈومباں داسگاں میر۔ سہب سوالیو یار بل فقیراں من بشکاسگاں۔ ووئے باسکا بھریں نالدا آسے یار مارشاں۔ چاکر ءِ وو جتا ناگمانی ڑے گواں کہ جدا۔ وو بگ بزی یانو گشتی رتا چا دیرو ٹرکنا جیر۔ ننگریں ڑے گوراں وے جواباں چو جنبیتگاں۔ ہے نبی سکے ورنا ماڑے سنجاں رختگاں۔ بور بناکان و بخملاڑے بازار بیسگاں۔ وو چی چچا بکو گشتی زیں خداوندا گتگاں جی۔ چو ویہاں یعنی یار ولاراں وو بالی بیسگاں۔ ووئے چو ویہاں یعنی ولاراں ڑے بالی بیسگاں۔ ہے نبی سکے گشتی گوں بزیاں ڑے گوں کپتگاں۔ وو گندگا لاشاری مڑوخیں ایر کپتگاں جی۔ زہمی دعوائے یار داسا ماڑے جوریں گوں دژمناں۔ ووئے بوت بھوریں تو نادراڑے گردے تاں پدا۔ کپتگاں وو رند و گڑتگاں ڑے گروخیں نریاں۔ وو چاکر گندو خانیندے پروزی گڈی گھوڑوا جی۔ ناگمان دزے دیسی رستا چھوڑے ناڑی کھور دوا۔ ہے وتاں وو بیگرا گوں وزی ڑے ٹونڈ پاداں گسا۔ دار وزی ٹکاں یار ما وزی ڑے ٹونڈ پاداں رشاں۔ وو زامی دعوائے گشتی داسا گوں ما جوریں دژمناں جی۔ 750 یار کشتہ ماڑے لاشار پوترواں۔ 750 کشتہ ماڑے لاشار پوترواں۔ یازدہ گیست میرالی داسیں پاڑے بغیر و ہواں۔ وہ پرشتا ڈولی ایداں ہردوں راجانی نیامگا جی۔ پرشتگاں ڈولی گوشتی ہردوں راجانی یار نیامگا۔ سال و 6 ماہ تو لگو ہلاں گوشتی وارتگاں۔ بگ گڑدے تو ما چاکراڑے پہنازی کھداں۔ وہ لانچ دا رنداں اگدی پمیڑا ایو جھیڑواں جی۔ ما وزی بگا ایراں لنگو ڑے میرال پوترواں۔ چاکر سانی مشکلیں کارانی کنگ۔ پلے دو ٹیک گوشتی بے خبر ڑے سرحال کھولاں۔ وہ بگ ہما ہاں کہ ارشا کے گزیں ہونی یا برتاں جی۔ تی پدے بچا جر اج وزی ڑے براساں جوان تیراں۔ آخپت وہ روشے یا منی ڑے کہو وے رواں۔ ہپتمی روشا بگ وزی ڑے جوکا ما شدا۔ وہ آ مزن شیں گوشتی لڑ ما جتے کوتلا جی۔ بشکیزی وہ ناڑی پہ انعام وہ سیوی ایس یک۔ بشکیزی ناڑی پہ انعام سیوی ایس یک۔ ایتھی زہم تو رویں۔